Fight! Round 1. Fight! Bruce Irvin. Super Jack. Alex. Round 1. Fight! KO. Round 2. Fight! Round 3. Fight! Round 4. Fight! One. KO. You win. Jin Kazama. Devil. Yoshimitsu. Round 1. Fight! Round 2. Fight! K O. You win. Jun Kazama. Devil. Jun Kazama. Kazuya Mishima. Round 1. Fight! Jun.